Sahaba keram zen niki hijrot gorí Modina gil, añára yó Bangladecór maze hijrot gorí ailam. Sahaba keram ókkolor halot, añárar halot eki. Sahaba keram ókkolottún dilor maze sual foida óiye, añárattún dilor maze sual foida óiye. Abar iman ainto óiye mani, ó Ruáingga báiyain, zetará mujahid bonibálla buli sór, zetará Arkanor zominor maze zaiyóre jihad goríbálla buliyóre sór, fottek zonottún agottún ayot íbattún sobok hásil gorá foribó de. Allar rastar maze jihad goitto giyé de somot maze jihad goré thík asé, fottek zone afran cesta goré, mukabela goré thík asé, tobe kamiyab ói no fare. Allar nobir hañsé hóbor di fetháiye, ya Rosulallah, añára fottek zon afran cesta gorír jihad goríbálla, ducmon ókkolor loi mukabela goríbálla, tobe mukabela gorí de asé, hono dhagottún añára kamiyab ói no fari, uçí ke zaigói. Ettún sinta gorón accíl, keén sinta gorón accíl? Arkanor zominor maze zaibar age sahaba keram ókkole Mokkattún hijrot gorí Modina aiyóre, hono sahabiye hono din onor zani fúni nomaz no fori táikke de, en hono kiyé dahái faribó né? Ó Ruáingga báiyain ókkol, fáth no óiyum, añára guruf no goríyum, añára fottek dol ek bái, honokiyar moksod arekkán no, fottek zonor moksod óilde Arkan lon, fottek zonor hadof, fottek zonor target óilde Arkan lon, fottek zon zettót maze Arkan loibálla moksod, báiye báiye hoziya nái, añár uzure hoó fán, maramari nái, hol hoziya nái, bekkún ek boyes óiyore, bekkún ek óiyore, Arkanor maze zodi añára ek awase zodi, ek sáte zodi dohól goríbálla namit dóile, incaallah, añgura fúna Mog bagi daibar moto mouka no faibó, thík né? Añára Arkanottún hijrot gorí aiccí, añára fottek zon ehón dec hára, fottek zonottún decór yad uçé. Endilla mahfel añárattún gorón accíl de Arkanor maze. Aijja dec hárái félaiyi, tobe dec yián loibar moto mouka, dec yián loibar moto capacity, dec yián loibar moto power, dec yián loibar moto cókti Allah doinna asé né náki nái? Allah pak forwardegare alom añára fottek zonor dilor maze imani cetona, sáte sáte decór cetona, decór tomanna, decór cók dilor maze rakí, fottek zonore Arkanor maze zaiyóre nizor taza bukor rokto di faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Ó báiyain, kemfor maze ebabe gorí boro boro mahfel gorí gorí añára fottek zone en gorí gorí cómot hárai dóile beci din no lagibó, hoyek dinor bútore, hoyek bosóror bútore añára Ruáingga ókkole nizor iman ziyán basaibálla buli aiccí, nizor jan ziyán basaibálla buli aiccí, jano háraiyum fán lage, imano háraiyum fán lage. Allah añára beggúnore, fottek zonore, fottek sekende sekende, fottek minite minite, gúmot ók, setanot ók, fottek thaimor maze Arkanor tomanna, jihadi tomanna loiyóre, Arkanor maze zafai foriyóre, fottek fati ek óiyore, ek platformor maze aiyóre, ek boyes óiyore, Arkanore sahaba keramor moto zaiyóre, Mokkat zai zen niki zafai foriyóre, Mokkare dohól goijjíl, endilla dohól goróinnar moto añárare toiyari faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ol Mokkattún hijrot gorí Modinar maze aiccé. Mokkar maze Allar nobi nobuwoti fonor baade 13 bosór foijjonto nobi dawot dil. Dawot dile somot maze nobiye Mokkar zominor maze dawot di diyóre nizor rokto bacaille, honóddin ducmonor mikká hát tulibar moto mouka no fai, honóddin ducmonor loiyóre mukabela goríbar moto mouka no fai, honóddin endilla sahaba keram ókkolore sáte loiyóre ducmon ókkolor loiyóre mukabela goríbar moto Allar fokkottún permission no fai, Allar fokkottún ejazot no fai. Mokkat táka obostár maze dawot doinna nobi Muhammod Mustafa sollallahu alaihi wasallam fiça háiye de, cúdu cúdu fiça háiye de. Zibáye dawot kobul goijjíl, íbayó fiça háiye. Dawot doinna, dawot kobul goróinna fottek fati zettót maze fiça hár. Allah pak forwardegare alome 13 bosóror matár maze aiyóre hoódde, "Ó nobi, tuñí hijrot goríyore Mokka sári Modinar maze zogói." Order hár? Order hár? Arkanor zominor musolman Ruháingga ókkol zetará asé, taráiyo fiçá háite háite, abdom goitté goitté, rifuzi bonte bonte, ó 2017 maidé ekebare Arkanor, añárar gór ókkol furai di, Arkanottún alem ulama, mastor ókkol, yut ókkol, burá buri ókkol, beci beci cót cót cóhid goríyore, ar kessúre duñrai, añáráre Bangladecór maidé rifuzi banaiyé. Sáhaba keram zeén niki híjorot gorí Modina gil, añáraiyó Bangladecór maidé híjorot gorí ailam. Sáhaba keram ókkolor hálot, añárar hálot ekí. Sáhaba keram ókkolottún dilor maidé sual foidá óiye, añárattúnó dilor maidé sual foidá óiye. Sáhaba keram ókkolottún dilor maidé sual foidá óiye dé, ya Rosulallah, ya Habiballah, Mokkar maidé accílam dé somor maidéyo fiçá háilam, oníyo fiçá háilan, añáraiyó fiçá háilam. Mokkat táka obostár maidé honó doronor pawar solaibar moto mouka Allah no de, ejazot no de, kintu híjorot goronor baade Modinat aiyóre añára cánti no fai, maramarir maidé somoi zargói. Añárattún endilla develop boniyóre, añárattún aró mumikká bare zaiyóre, endilla kafer ókkolor loi mukabela goríbar moto mouka asé né? Eén hoiyóre zettór maidé Allar nobittún sual goijjé. Allar nobiye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, aññí juab dibar moto pawar añáttu nái. Kiyá? Aññí dui uñth lailaibar moto pawar Allah añáre no de, Allar fokkóttun ejazot fon sára, thík né? Allah pak Porwardegar alome Kuranor maidé yián icára formar: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah pak Porwardegar alome formadde, nobi hoódde íbaye bóli nizor fokkóttun honó hotá hoibar moto mouka nái. Allah pak Porwardegar alome zetukkun foijjonto ejazot no de, Allar nobiye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, nizor fokkóttun hoibar moto mouka nái. Añáttun latti onora udda beggún loiyóre, sáhaba keram ókkol beggún loiyóre ducmon ókkolor loi mukabela goríbolla. Báiyain, Arkani báiyain, añárattún mone hoódde duror maidé zafai foijjé Arkan loibólla. Beggúnottún arzu lagedde Arkanor maidé zaiyóre cóhid bonibólla. Kintu añárattúno sáhaba keramor moto estomon dorkar. Allar nobittún sual goredde, ya Rosulallah, añárar ekká honokkán fóñt dahái dóna. Duniyair maze fiça hái háire zibon soli zar, akérator maze zaiyóre yó hono halatot jahannam hoóde zaga iyanor maze za foribo. Ó Arkanor Ruáingga báiyain, Arkanor maze táka obostár maze añára cúk cánti hodin no fai. Arkanor maze táka obostár maze imtihan diya foijjé. Arkanor maze táka obostár maze kura guni felail, goru guni felail, sóol guni felail, manúic guni felail. Arkanot táka obostár maze nizor pawar solaibar moto mouka no accíl. Ére yó hocto faite faite kessúr bái mara giló, kessúr baf mara giló. 2017-or maidé kessú fotót mara giló. Ar kessú onor halor maidé mara giló, dilla gori hocto onor baade. Añára zettót maidé ére Bangladecót maidé ailam, ére fati fati maramari diyóre, báiye báiye maramari diyóre, añárar zibonnán endilla azar goi. Sáhaba keram ókkolor zibon zendilla azar goi. Añárar zibon ki dilla zettót maze boli giló. Sáhaba keram ókkole Allar nobittún zettót maze sual gorillo, Allar nobiye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, sobor goró. Allah pak Porwardigare alom, añára Alla boli hono ekkán rasta dahái dit fare, añára beggún entezarot táki. Musolmanor jamaat, añára Ruáingga ókkol entezaror maze accílam. Arkanor Ruáinggar alem ulama zetará asé, tará foilla foilla Arkanor maze jihad goron nan aijjó foijjonto foroz no. En hoiyóre fotuwa dile yó, ehonor maze somosto alem ulama, somosto powerful zetará public ókkol asé, beggún ek awaz hoódde, Arkanor maze jihad goron nan ehón añára fottek zonolla buli onumoti asé. En hoiyóre fotuwa diye endilla Allar nobittún fotuwa tuwa. Sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain entezaror maze asé. Allar nobi entezaror maze asé. Allah pak Porwardegare alom etukkúnor maze añí foijjí de ayat iba nazil gorer. Ó sahaba keram ókkol, Allah formadde, ó imandar bonda ókkol, fottek zone hán kúliyóre fúni raiba. Sahaba keram ókkolor ze juwab, añárar e juwab. Ó bái, añí gom gorí fúniyóre amol goríballa cesta goríba. Allah formadde, ó sahaba keram ókkol, ó kiyamot foijjonto aibó de musolman mumin ókkol, tuáñralla buli fottek zonolla hókum diya zar. Mokkat táite fira háile tuáñra Modina Corifor maze aiyónor baade tuáñralla ejazot diya zadde, tuáñrare añí ekkán en bebsa dahái diballa buli sai. Ze bebsar maze tuáñra soille goille tuáñra duniyar maze hocto óileyo, Allah formadde, ahérator maze cántir zaga jonnot fai zaiba. Allah hoór de ki hoór? Allah formar, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúc ókkol, هل أدلكم على تجارة, tuáñrare en ekkán bebsar mikká rasta no daháiyum ni, تنجيكم من عذاب أليم. Allah formadde, ze bebsare ektiyar goijjó de óile, tuáñrare bebsa yíane kiyamotor moidanor maze ónorare dordonák azabottún basai raibo. Ó sahaba keram ókkol, sinta no goríyo, duniyar maze táka obostát Mokkar maze hocto faileyo, endilla Modina Corifor maze aiyóre Bodoror zuddo gorór, Uhudor zuddo gorór, ónor Hóndokor zuddo gorór, thík asé. Duniyar maze cánti lon no fodde, tuáñra en ekkán bebsar mikká rasta dahái, tuáñra bebsa yían goijjó de óile, tuáñra duniyat cánti no faile, ahérator maze hámaha cánti faiba. Hone hoiyé de bái, hotá yían hone hoódde? Allah hoódde, Allah formadde, هل أدلكم على تجارة, tuáñrare en ekkán bebsar mikká rasta daháiyum ni, تنجيكم, ziyáne tuáñrare basai rakíbo, من عذاب أليم, dordonák azabottún, ahérator azabottún basai rakíbo. Endilla bebsa zettót maze dahái diballa buli sar. Fottek zon musolman ókkole acá gorédde, añára bebsa yían goríballa toiyar. En hoiyóre zettót maze buka bonilo, Allah pak porwardegare alome tukkúnor maze hoódde, bebsa yían ki hoi faré ni? تؤمنون بالله وتجاهدون في سبيله. Allah formadde, ek nombor maze تؤمنون بالله, ek nombor maze iman aniba. Ó bái, en fottek zonottún akol demak asé, fottek zonottún ari asé. Agottún Allah dhak maijjé de, يا أيها الذين آمنوا. Ó imandar ókkol, en hoiyé, ken hoiyé? Mato na, ki hoiyé? Ó imandar ókkol, ó imandar ókkol, en hoiyé de, saiyo. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ókkol, هل أدلكم على تجارة, tuáñrare en ekkán bebsar mikká rasta daháiyum ni? تنجيكم من عذاب أليم, ze bebsaye tuáñrare azabe alim, ahérator dordonák azabottún basai rakíbo. En hoi baade bebsa dahái diyé de, bebsar duiyan part. Ek nombor maze Allah formadde, تؤمنون بالله, ek nombor maze Allahr uore iman ana. Hoile ki hoiyé? Dhak maijjé de hare? Thánda matáye buzón, dhak maijjé de hare? Imandarore. Abar hoódde, ek nombor bebsar part óilde iman anon. Ki anon bolo? Allar sáte iman anon. Musolmanor jamat, imandarore abar iman ainto hoódde, ibá to buza no zai. En hoiyóre zodi honokiyá sual gorédde óile, musolmanor jamat, moloi ókkolottún do gorom maze táke na ki no táke, hon sai? Moloi ókkolor do sino na? Moloir gorom maze do ta diyan loiyore kela gaso haça no zai. Moloir gorom maze do ta diyan loiyore hosu gaso haça no zai. Musolmanor jamat, moloi ókkolor gorom maze do asé buli hua zai, do ola buli hua zai. Kintu do yían loi zen niki hosu gaso haça no zai, kela gaso haça no zai, haçoinne ye hoódde yían to do noi falla, yían ekkán luwa falla. Dore zen niki haça no zonor harone luwa hua zai. Allah hoódde iman taile no óibo, imanor power táka foribo, ar imanore dar goro. Agottún imanore ki goro? Dar goro. Musolmanor jamator Ruáingga báiyain, in buza foredde añárattún. Allah imandarore dhak mari baade abar iman kiyólla ainto hoilo? Etolla foila cúruttún añárattún buza foribo de, تؤمنون بالله ورسوله, Allah de Allar Rosulor uore abar iman ainto hoiyé mani. Ó Ruáingga báiyain, zetará mujahid bonibálla buli sor, zetará Arkanor zominor maze zaiyore jihad goribálla buliyore sor, fottek zonottún agottún ayat ibattún sobok hásil gora foribo de. Tuáñttún iman taile no óibo cúdu, kamel imandar ówa foribo. Kamel imandar óibálla buliyore tuáñttún dari raká foribo, tuáñttún sul haçar maze sunnot a foribo, tuáñttún solafirar maze sunnot a foribo, tuáñttún milazular maze sunnot a foribo. Kamel imandar ówa foribo mujahid bonibar age, thík ne bethík? Ayator awaz, ayatottún buzá zadde, agottún kamel imandar on dorkar. Fottek zon zodi añára mujahid bonidde óile, nomaz noforidde óile, ruza norakidde óile, darir maze sunnot añárattún no aiyedde óile, sul haçar maze sunnoti torika no aiyedde óile, e óite more foijjonto, kiyamot foijjonto jihador maçor maze, onor Arkanor maçor maze jihad gori faribo de, Arkan dohol gori faitto no, thík na? Ó báiyain, gal maridde no. Sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkol Allar rastar maze jihad goitto giyé de somor maze jihad gore, thík asé, fottek zone apran cesta gore, mukabela gore, thík asé, tobe kamiyab ói no fare. Allar nobir hase hóbor di fathaiye, ya Rosulallah, añára fottek zon apran cesta gorir jihad goribálla, ducmon ókkolor loi mukabela goribálla, tobe mukabela gori de asé, hono dhákottún añára kamiyab ói no fari, oçík e zaigoi. En zettót maze hoiye, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñrar bútottún honókiye honó guná gorénne só. En hoóir tuwai saádde bóle, sáhaba keram ókkolór bútottún uggúa sáhabi otóba duwá sáhabiye fójoror súnnot sári diyé bóle. E fójoror súnnot sári diyé dé, yíanor haroné jihádor moidanor maze afrán cestha gorí baade yó tóu ónor kamiyab óinna faredde, cúde súnnot sári diyé dé. Aññí óne zodi fañs ottó nomás sári di, aññí óne zodi dari norakí, aññí óne zodi súnnoti torikaye sul no haçiyóre zodi, aññí óne zodi ruza norakíyóre, aññí óne zodi misá hotá hoi hoiyóre, aññí óne zodi arekbar loiyóre, hásot gorí goríyóre, mujáhed bointo saidde óile, Arkanor zomin dohól goríbar mouka nogoríbo. Fottek zonottún alem ulamar icára loiyóre, fottek zonottún nobir torika loiyóre, fottek zonottún Allar ahkamore, nobir torikaye zetodin foijjonto faron goróinna fari, etodin foijjonto Arkan faibar, fotokofi faibar uddá acá nai, thík na? Etollá bóliyére añárattún foilla cúruttún Allah pak Forwardegar alamor ayotottún buzá zadde, "Tu'minuna billahi wa rasulihi", ek nomboror maze Allah ar Allar Rosulor uore iman anon dorkar. Eddur foijjonto buzá faijjó ni yá? Yar baade Allah pak Forwardegar alame format dui nombor point. "Wa tujahiduna fi sabili." Dui nomboror maze Allah formadde, "Wa tujahiduna fi sabili." Allar rastar maze jihad goron, Allar rastat jihad goron. Iman kamel gora age naki jihad gora age? Mato na. Iman kamel gora age. Etollá iman kamel goron age, yar baade jihad de. Etollá bóli añára fottek zonottún estom óibar age kamel imandar on dorkar. Ó báiyain, aññí arekkán hotá idin na goru fikir gorí sailam de, cóñço demake babi sailam de, ere bout zone hoó de, sáhaba keram ókkolottún Mokkattún híjorot goríyore Modina zonor baade 8 bosóror matár maidé Mokkaré abar dohól goijjíl. Añárar Ruháingga ókkolóttunó 8 bosóror matár maidé onor Arkanoré dohól gorí fela foribó. Boóut báiyaindóttun endilla tomanna, dabi asé né náki nái? Namate asé né náki nái? Asé. Asé de asá, asé hoibar age ekkán jinis báiffa né? Honó sáhaba keram ókkolé 8 bosóror matár maidé Mokkaré dohól goijjíl, thík asé, mehénnot mujáhedar maiddóme, jihádor maiddóme, yián hotá thík asé. Añára Ruháingga ókkolóttun Arkanor zomin 8 bosóror matár maidé dohól goríyum, eén hoibar agottún sinta gorán accíl. Keén sinta gorán accíl? Arkanor zominor maidé zaibar age sáhaba keram ókkolé Mokkattún híjorot gorí Modinat aiyóre honó sáhabiye honó din onor zani fúni nomás noforí táikke dé, eén honókiye dahái faribó né? Mató na, dahái faribó né? Honó sáhaba keram ókkolé Allattún sular sur gorí niyé dé, dahái faribó né? Nomaté ká? Dahái faribó né? Honó sáhaba keram ókkolé endilla arek báiyoré zulúm goríyoré zorá diyé dé, dahái faribó né? Nofaribó. Yar baade honó sáhaba keram ókkolé endilla alem dóriyoré onor zulúm goijjé dé, en dahái faribó né? Nofaribó. E din nogorí, sunnot fabondí sáte adai gorí, faraez fabondí sáte adai gorí, suri nogorí, dahati nogorí, zulúm nogoríyoré zodi 8 bosór laiggé dé óile, aññí onor moto Ruháingga nomás sári di, dari norakí, surhaçar maidé sunnot ani nofaríyoré, endilla surasurir mosala gorí goríyoré Arkanoré 8 bosóror matár maidé dohól goittó hoódde corom gorá foribó né náki noforibó? Sáhaba keram ókkolé honó dóronor dhul forimanó Allar hókum nobir torikattún noloriyoré laiggé ho bosór? Mató na, ho bosór? 8 bosór. Aññí one suri gorí gorí, aññí one nomás noforí noforí, aññí one nobir torika mozin nosoliyoré eén gorí Arkan dohól goittó saidde óile, e anctore gun hodi diya foribó? 108 milailé uddá Arkan dohól gorí faribálla añáralla mouka noforibó, noforibó. Etollá añárattún age amol gorá foribó. Age ki gorá foribó? Amol gorá foribó. Sóiyi torikar gorá foribó. Agottún añárattún Allar hókum nobir torika onuzai solon dorkar. Etollá bóliyoré aññí jihádor hotá hoibar age ayator maidé yián icára, Alla formadde, "Tu'minuna billah", agottún Allar uore iman ana foribó, "wa rasulihi", Rosulor uore iman ana foribó. Imandaror dhak mari baade abar hoódde imandaroré, "Tuáñra iman ano." Yiánttún buzá zadde, mufassirin ekrame formadde, imandaror dhak mari abar iman aintó hoón mani, iman nakes asé dé yiánoré kamel goró, agottún kamel imandar bono, yar baade zaiyóre na tuáñra jihád goríba. Thík né bethík? Etollá aññí Arkanor Ruháingga báiyaindóre aziyar sair muár maçóttun fottek zonottún ekkán jinis aññí wada loito saidde, samnottún incálla jihádi toiyari loibar age aziyattún loiyóre more foijjonto Allar hókum nobir torika onuzai solibálla bóli hon hon bái toiyar asé, incálla? Alla añára beggún. الجهاد الجهاد، الجهاد سبيلنا سبيلنا. Eçé, eçé awaz uddá di no faredde. Indi al jihad, al jihad hoilé onora al jihad, al jihad hoi no faro. Hodin no hoiyum, eçé uddá ettefak no di. Eçé uddá ettefak no di, huzure hoiye, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Eén hoiye dé, eçé uddá ettefak nai diya. Eçé ki ettefak? Nomás forer uddá ettefak nai. Kiyá? Imam sáb agottú giyói, imam sáb Allahu Akbar. Eén hoiyé dé, to hoiyé dé, imam sáb aijjé oddó got, yéite sóijjat giyói. Imam sábor hotá mainné né? Ekta dagan uddá no mane dé. Eçé ki manibó? Etollá hoitó sailam dé, age kamel imandar bana foribó né ki no foribó? Yar baade aññí ditiyo fañçor maze zair. Bebsa yiánor, códori yiánor dui nombor fañçor maze Allah formadde, "وتجاهدون في سبيل الله." Allar rastar maze jihad goron. Allar rastar maze jihad goribálla añára fottek zon toiyar así né? Toiyar así né? Aijja yián to maincóre deháibálla náki háles dile hoódde? Dilottún hoódde. Incállah, sámne mouka óile, alhamdulillah, ehónor thaimor maze, ARSA hoile hoó, ARSU hoile hoó, ARA hoile hoó, ARU hoile hoó, onor Islami Mahaz hoile hoó, fottek zonottún ehón dilor maze tamanna, fottek zonottún ehón dilor maze cetona aiccé de, Arkanor maze zaiyóre, ze hono thaimor maze Mog bagir biruddé ar Borma sorkaror biruddé mukabela goríbolla fottek sekenor maze toiyar. Kintu aijjó mouka no fadde, incaallah samne zodi mouka ódde óile, Ruáingga ókkol bekkúne zodi dhak dedde óile, murubbi ókkole dhak dedde óile, samne incaallah hon hon Arkanor zominot zaiyóre bukor taza rokto dibolla hon hon bái toiyar asé incaallah. Allah kobul gorouk. Amin hon. Incaallah. Aijjar maçottún aññí hoiyum, fottek zonottún hiyal goron dorkar. Allah formadde bebsar dui nombor fat, "وتجاهدون في سبيل الله", Allar rastar maze jihad goron. Ek nomboror maze iman kamel goriba, dui nomboror maze Allar rastat jihad goriba. Ó Arkanor Ruáingga báiyain, nizor dec Arkanot táki giyói, mosjid nac gorí felaiyé, madrasa nac gorí felaiyé, onor tobligor morkos nac gorí felaiyé, añárar maa boinaindóre e foijjonto zulum goredde, añárar Ruáingga ókkol Arkani báiyain, eçé kemfor maze aiyóre, duandari loiyóre zodi buk bilacitar maiddome aijjó foijjonto Arkanor cetona ani no faridde óile, añárattún bare begairot hon óit fare, en hotá lla buli aññí aijjar moidanottún hoiyum de, aijjattún óite loiyóre incaallah, 1 thiañ 1 thiañ ók, 2 thiañ 2 thiañ ók, dine 5 thiañ toró ók, zomai zomaiyóre ek ek góror maze uggúa uggúa 47 toiyar goríbolla hon hon bái toiyar asé incaallah. Faribar né incaallah? Faribar né incaallah? Añárare honókiye no dibo ostoro. Ostoro doinna honókiye nai. Nizor gín nizottún toiyar gora foribo. Nizor gín nize toiyar goríbolla incaallah aste aste ek ek fúça foitte foitte cír uddá ful ói zagói. Etolla incaallah añára aijjattún lóti erada goijjum de, fottek zonottún Arkanor zominot zaiyóre, mehennot mujahedar maiddome Arkan dohól goríbar moto cetona loiyóre, aijjar maçottún uçí fariyum né incaallah? Allah pak forwardegar alome formadde, "وتجاهدون في سبيل الله", Allar rastar maze jihad goron, yián óilde bebsar ho nombor fat? Namate ho nombor fat? Allah, bebsa dahái doinna hon? Bebsa dahái doinna hon? Dahái doinna ye, ibe ye honodin misá hotá hoibo na. Abar dahái diye de bebsa yiánor maze fat hoán? Dui nombor, ek nombor fat imanore kamal goron, dui nomboror maze Allar rastar maze jihad goron. Aññí dui ek minitor bútore añár cómot 6-7 minit anik asé, ar beci nai. Ei hísabe aññí onorare hoiyum de, aññí onor Arkanor maze zodi añárattún Arkan loito mone sar dóile, sáhaba keram ókkolor onor zibonir mikká saile, añárattún ekkán jinis fuçi uçé, ekkán ze uggúa teblet, añára zodi hái fari dóile, añára incállah Arkan zomin, Arkanor zominore dohól gorí faijjum fán lager, yián óilde 1 nomboror maze añárattún ettefak ówa foribo. Ki ówa foribo? Ki ówa foribo? Ki ówa foribo? Ettefak. Zibáre añárar onor student báiyain ókkole onor one voice buli hoó, ek awaz ówa foribo. Uhudor zuddór maze Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam 1000 sáhaba keram loiyóre zuddó goríbolla neillíl de, kintu 300 sáhaba keram ókkol fis goli aigil goi, ar asé ho cót. Ettefak noóile keén de sóna. Sáhaba keram ókkolor uore de hondilla aigiyé sóna ettefak noóile. Neillé de ho cót? 700. Ho cót? 700. Sáhaba keram 700 loiyóre Allar nobi Uhudor moidanor maze házir. Zaiyóre Allar nobiye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, tuáñra to bekkúnore diya giyé, bekkúnore to zaga mozin bógera diya giyé, kintu gola siraiye sóna foribo, handa sóna foribo. Eén hoiyóre Allar nobiye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, tuáñrar bútore añí Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure komandar banai, 50 zon sáhaba keramore ó gola sirar maze sói dilam. Añára Uhudor moidanor maze kamiyab óileyo no lamiba, nakam óileyo no lamiba, zetún foijjonto añí nobir ejazot no fó, etukkún foijjonto gola sirattún no lamiba. Mana goijjé de hone? Mana goijjé de hone? Allar nobiye giyé de hozon? 50 zon. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole baki 650 Uhudor moidanor maze zuddó cúru goríyore. Kafer ókkol 3000 en mara mara cúru goijjé dé. Maitte maitte kafer ókkol fottuwai no faiyóre, oinno mikká zettót maze dái giyé goi, mat zettót maze háli ói giyé goi. Etukkun maze sáhaba keram ókkole gonimotor mal feñça cúru gorí dilo. Sáhaba keram 50 zon gola sírattún tai dairek dekér dé Uhudor moidanor maze kiyór mal feñçar? Kiyór mal feñçar? Sáhaba keramor bútore udda na ettefaki aiccé dé, hoddúr ocánti óiye sóna, hoddúr onor berun óiye sóna. Sáhaba keramor 50 zon uno hoódde, añára lami zai goi, zuddó to céc ói giyé goi, Allar nobi óite loiyóre, sáhaba keram ókkol óite loiyóre, ehón gonimotor mal feñçar, eçé ar tákibar dorhar nái. Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu hoódde, Allar nobiye no laimto hoiyé, kamiyab óiliye no laimto hoiyé, nakam óiliye no laimto hoiyé, añárattún lamibar ejazot nái. Ei hísafe añára yiántun giyé daittum. En hoói baade yó Abdullah bin Jubairor hotá no mani, Allar nobir hotá no maniyóre, 40 zon sáhaba keram ókkol gola sírattún lami giyé goi. Ar hozon asé? Ar hozon asé? 10 zon sáhaba keram asé. 10 zon sáhaba keram gola sírar maze asé dé dekíyore, ducmon ókkole mouka faiyóre, thíki thíkiyóre 10 zonor yiántu cóhid gorí félaiye. Nauzubillah hon. Cóhid gorí félaiye dé, handa síra ói giyé goi. Handa yián baiyóre, sáhaba keram ókkolor eçakottún goríyóre, kafer ókkole Uhudor moidanor maze sáhaba keram ókkolore en maijjé dé, maitte maitte sáhaba keram ókkol círi giyé goi. Yahá tok ke Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor muúntun duwá dandan mubarok, onor duwá dat cóhid gorí félaiye. Nauzubillah hon. Nauzubillah. Óilla kamiyab ói giyé goi already. Kamiyab ónor baabujud yó abar forottún nakam óiye dé sobob dahá dé mufassirine keram ókkole na ettefakir harone. Ehón tolla añí aziyar moidanottún hoiyum dé, ó Ruáingga báiyain ókkol, fáth no óiyum, añára guruf no goríyum, añára fottek dol ek bái, honókiyar moksod arekkán no, fottek zonor moksod óilde Arkan lon, fottek zonor hádof, fottek zonor target óilde Arkan lon, fottek zon zettót maze Arkan loibolla moksod. Báiye báiye hoziya nái, añár uzure hoó fán, maramari nái, hol hoziya nái, bekkún ek boyes óiyore, bekkún ek óiyore, Arkanor maze zodi añára ek awase zodi, ek sáte zodi dohól goríbolla namit dóile, inshaAllah, agura funda Mog bagi daibar moto mouka no faibo, thík né? Etolla uzure baiat goijjé dé, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Wala tafarraqu, Allah formadde, tuáñra Allar rosire jomiyat or sáte dóro. Mufassirine keram ókkole formadde, yiántun cúdu 47 dahá óibo de no, cúdu onor ki hoó de, maramari goríbolla ettefak óibo de no. Yahá tok ke endilla mahfel, hócca fuain ók, murubbi ókkol ók miliyóre, endilla mahfel gorí goríyore, video gorí goríyore, onor Arkanor Mog bagire, Arkanor maze zaiyore, Borma sorkarore video dahán nano ettefak, thík né? Añí onoráre ekkán din dahái di, zan niki ye óite hok din age Arkanor fokkottún, mujahidin ókkolor fokkottún ekkán sóbi bair óiye de, ze sóbir maze boro boro raifel ókkol dahá zar, ze sóbir maze kessú helmet dahá giyé de, ze helmet boi beci dami, ze helmet zeçe zeçe fana za, iín zettót maze onor zanoinna Bangladecor armi ókkole zettót maze hotá yián tuli dóijje, Mog bagi ókkolottún sinta dóri giyé de, atikka hono e guruf un bekkún miliyóre añárare Arkanottún bair gorí di, Arkan dohól goríbo né, kiyólla hoi faro né, ó sóbir maiddome morub óiyore, háibatwala óiyore, Arkanottún dáibolla mouka no faibo, en sinta gorer, thík né? Etolla hono hono somot maze, hono hono somot maze jomiyat dahán dorkar. Etolla bóliyore, dhoóñr dhoóñr mahfelot dóire, video gorí goríyore, uzur tara gorom dinore, video gorí goríyore, social media maze tuli fan, zar harone Mog bagi ókkolottún onor añçurot bangiyore, musolman ókkolor power, musolman ókkolor cokti dekíyore, incaallah, añáttun lager de, hoyek bosóror bútore Arkan sári Mog dái zaibo goi, thík né? Kiyólla hoi faro né? Mog bagi kiyólla marer de? Mog bagi zuddo goitto sar de kiyólla? Mata na, Arkan loibolla, ki loibolla? Arkan loibolla. Añára zetará así, añára Ruáingga ókkol zetará así, añára zuddo gorir de Arkanor maze din Islam kayem goríbolla, ahératot zaiyore cóhid boni jonnot faibolla, thík né? Mog bagi hoódde mori zaile furai zaiboi. Añára Ruáingga ókkole hoódde Arkan faile yó kamiyab, cóhid óile yó kamiyab, thík né? Ó báiyain, etolla bóliyore Arkanor zominor maze zaiyore añárattún nizor canore canor moto no gorí, Allar harone, Allalla bóliyore, Allar rastar maze nizor can zodi añára dibolla, ek ekzon zodi toiyar óidde óile, añáttun lagedde Arkanor maze otometikli Arkan azad ói zaiboi, thík na? Musolmanottún zibá pawar bair ói, ibá imani pawar. Ibá ki pawar? Imani pawar. Musolman moribálla neeledde óile Musolmanottún sinta nái. Aññí morile yó laf, no morile yó laf, thík na? Mog bagiye hoódde aññí morile gunári, tái faille laf de. Añára hoóidde moille yó laf, táile yó laf, thík ne bethík? Há. Etollá ó Ruáingga nojuwan báiyain ókkol, aziya mahfil goróinna zetará juwan báiyain ókkol asé, tará ettefak óiye bóli eto boro ekkán mahfil goríbar ekkán mouka óiye. Onorá yó zodi endilla ettefak óiye de óile, aste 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 ettefakiyotor maiddome añára zodi mujahidin ókkol toiyar ói faijjí de óile, báiyain zetará already muhábbot gorér, onor Arkanolla bóli mehénnot gorér, tarár fúañti zodi zuk didde óile, incaallah Arkanor azadi Allah añárar sóge daháibo, Allah dahái douk, amin hoón. Aññí céc hotá hoiyóre céc gorí dibálla bóli cesta gorír. Onorá aziya zedún manúic aiccón, ere bútottún hon hon báiyottún cóhidi tomanna asé, sai át tuli. Allah añáráre kobul gorouk, amin hoón. Allah kobul gorí louk, amin hoón. Cóhid óibolla, cóhid ói faille duniyait laf, ahératot laf. Duniyait laf ki? Añárar nati futi, añárar fuain sáinde Arkanor maze zaiyóre, قال الله قال الرسول or awaz, onor ila'i kalimatillah, onor Arkanor maze Islamik, onor kanun sólai faribó. Añára morile goi de tará kiyamotor maçor maze cóhidi doroja hásil goríyore jonnotor maze zaiyóre kúci aci goríyum, Allah kobul gorouk, amin hoón. Hoón saidde, aziya tulu tulu óiyore erada hon hon báiye goijjé sai. Nizor góror maze fañszon táile ekzon, nizottún fuain táile uggúa fua, bái táile uggúa bái, Allahr rastar maze onor difélaibolla, Arkanor zominor maze jihad gorí añár fuaibáre cóhid goríbolla aññí difélaiyí de. Eén hoi Arkanolla uggúa uggúa fua otóba uggúa uggúa bái dibálla hon hon toiyar asé, incaallah. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hoón. Ehón Allah bóli, incaallah, añár hotá eddúr loiyóre céc goittó sair. Arkani cetona loiyóre, Allah ze bebca dahái diye, bebca yían loiyóre, añára incaallah duniyair maze imanore kamel goríyore, Arkanor zominor maze zaiyóre, zuddo jihad gorí, cóhid ói faille cóhid, ar noóile Arkanore dehól goríyore, incaallah añára duniyaittú zaibálla cesta goríyum. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonore za kessú hoilam, iín mozin amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.